سلامت و وژنام باتے، روژن سرچمگ دیوان ء دوستیں واجہ و استاد، زانتکار و جہدکاراں، وش و وژدل باتے۔ واجہ جی او کسو ء بابت ء واجہ علی بخش دشتیاری گپ ء او اشی تنکہ پہ دور ء لج جو مولوی عبداللہ پیشینی ء شعر بندیں ہمدا کئے، تنکہ پہ دور ء لج جو جت کہ جنت شومیں کسو۔ یا بونگی انگت دیمتر اشی شت از جہان نام نکو، ننگ و مڑا و آبرو، تنکیں پہ دور ء لج جو جت کہ جنت شومیں کسو۔ کسو ء جمپ و ہستیں و کسو ء قصہ و داستان و اے ہم ہستاں واجہ برابراں بالکل۔ باہو زمین ء ادا بالکل اے سجیں آثار و نشانی تنی وہدی ہم دست کپنت و ہستاں کہ ہپت برات گوہار بیتگ و رندا کہ ہمشی کہ براتانی گوما ہما کہ براتاں بدنام کنت و تچیت رو دگہ یکے گوں۔ گڑا ہما مردم کہ دزدیت بارت آئی اوشی منی براتاں منا سی سی کی گوشت داتگ، منا مرگی پٹان سرا واپینتگ۔ نی گڑا ہما زہما جنت و کشتی، اوشی کسو ء پہ کسا نہ بی، گڑا پہ ہما ماتی زاہ ء گوشیت تو گڑا پہ جودا ہوں نہ بی۔ پہ مات ء ما نام ء گری تو ہما زاہ ء وتر گوشی۔ نی بہرحال اے مشہوریں قصہ و واقعے۔ ہست و سلامت بات۔ دگہ واجہ گپ اش انت کہ ما گنداوگ ء، گنداوگ وتی ہما نام ء چا دو، گوہرام نام گوہرام لاشاری، نی لاشار دوئیں اش انت کہ اگر تو گوریچ ء نیمگا مردمے دیما بکن، گوریچ ء نیمگا دیما بکن، چا گنداوگ ء بزاں کسر کندا، گڑا چپی نیمگا لاشار کائی کپی، راستی نیمگا لاشار نائی کپی۔ اے دوئیں ایشی دیم پہ دیما انت و مرکز ہیں ہمیں دوئیں لاشارانی مرکزی جاگہ گنداوگ بزاں کسر کند کپی۔ او اگاں نہ گہ گہترین گنداوگا بچارے ہوں ہمدا کئے تور بی۔ اگاں تو آ شاعر بنداں بچارے کہ پرچے چہ گنداوگا بکن کسر کندا چہ کم و دیر کیری بندن، بندن وجہ کیر بندن اگاں نئے بلے بندن نزدیک کئیں۔ بندن ء نزیکیں، تیابگری جاہے گوشگ بی۔ نی کیری بندن و بیری سنٹ، یا کہ ڈاچیگاں جگین اومانے، جگین ہم چہ گنداوگا کم و قبلہ تریں، نزیکیں۔ ما گوشیں قبلہ، مئے بلوچ ء مئے براتاں اودا نشتگاں جگین نا درو۔ اے وجہ ادا ہمدپ ما گڑا دپ وراں۔ ہاں، آنگو کہ اگاں گنداوگ ہا، پچے سبی ہما ہیں۔ سبی او ہچ شک نہیں کہ سبی ہما ہیں۔ کہ ڈاڈر سبی ہاں، انگو سبی نہیں۔ بلے آنگو گنداوگی ہا، گڑا اودا لاشار نہیں۔ جگین نے، کیر بندن و بیری سنٹ نے اودا۔ اے درو انگراں، او اے سجیں آثار انچے ہمیں پدر بی کہ گنداوگ مروچیگیں کسرکندے پیسرگیں نام بیتا۔ ہست و سلامت بات۔ روژن سرچمگی براہوں دگان راہ ڈڈ باتے۔ کسو بارے واجہ علی بخش دشتیاری ایں گوشگ ایں۔ و ہمے ڈولا انچو کہ واجہ گوشگ ایں ہمے ڈولا ایں۔ ہمے ڈولا اشکنگ، ہمے ڈولا ما انچو اشکتا۔ نی کسے دگہ ہم واجہ یا نام شموشت، واجہ نوحانی، نوحانی آئی ہم ہمے کسو بارے گپ جا۔ و ہمے ڈولا کہ واجہ گوشت ہمے ڈولا ہم۔ و کسو کسے چہ باکلات دریاباری، چہ باکلات دریاباری، چہ باکلات دریاباری بیت کم 15 کیلومتر بی، 15 کیلومتر کم و گیش بی کہ باکلات، روزرت کوہ دریاباری۔ روزرت کوہ دریاباری یک کوہ ڈکے۔ جمپ آئی دیما دیما، بعد کوہی سلسلہ ما دی نیست، بلے ہاں، کمکے کوہ ہم یک کوہ دگہ دیما جمپے، دگہ جمپے آ دیما۔ چو قبلہ نیمگا، رو ایر شتی نیمگا، دو سے جمپ روان۔ اے گوش کمکے یعنی کسو ہے، اے مستریں جمپے۔ اے جمپ مستریں، مستریں، مستر کے۔ یہ ہمشی دیما زیارتے ہا، انچو کہ واجہ نوحانی گوشت۔ زیارتے ہا۔ یہ چو گوشاں کہ کسو گلمید کتگی، گلمید کتگی۔ گلمید بارے من گوشاں کہ مردماں کہ ہما مردماں ردیں کار کتا، نی آئی ء ہما بلوچانی یک پانسی ء ما اعدام ء و، و ہما پاؤ ء، ہما پاؤ ء یک کسیں، یک پاؤی بیتا، یک پاؤی بیتا۔ نی گلمید، گلمید مردم اوشتارینتگے۔ گڑا آئی ء پادانی بنا تک جندا اے دیم آ دیما گل جنان بیتگ۔ کجام گل؟ ہما گل کہ مید ء ہوار کتگ۔ و پس ء مید ء ہوار کتگ، ہور کتگ، نی جنان کتگ گل، جنان کتگ، جنان کتگ، جنان کتگ، تا کہ گٹا آتکا۔ گٹا کہ آتکا، نی سر برتا۔ سر برتا۔ گڑا نی یک ہون من گلان بیتان تلور، نی یک شاعری ہاں، شاعری گال کہ من، من شرا یاد نہیں ہاں۔ نی ہمیں ڈولا کہ آیا گل جنان کر، جنان کر، گٹا کہ کہت رسی، گڑا نی سر برنا۔ نی ایشی ء گوشاں گلمید۔ گلمید۔ نی ای کسو انچو گوشاں کہ گلمید کتگ و کسو ء گل انچو کہ واجہ نوحانی ء گو و ما و ہمدا باز براں گوستگاں ہمے ڈکا۔ کسو زیارت ء ما باز براں گوستگاں، بلے منی یاد ء، من انداز ما کہ یاد نہ، من یر رندی، من ایر کپتنتی گاڑی ء، چو ہمے جاگہ چارے۔ چارے نی من یاد نہیں، گل ہست ات، نیست ات، بلے واجہ نوحانی گوشی گل، ہاں، گل ہست انت۔ نی ہمے ڈولا واجہ، واجہ سلامت باتے، وش ہیں، دراہ باتے۔ روژنے سرچمگے براہون دگان دراہ ڈڈ باتے۔ او واجہ کسیں برکت برجان، اے گپائیں، اے گنداوہ بارے گپائیں۔ او کہ گنداوہ کسر کندائیں۔ او کہ اسیں پدا دگہ ہبرے ہم یا کہ ثابتیں ہبرے، ثبوتیں ہا کہ کائی لاشارا، کائی لاشارا چو کمکے، کائی لاشار نیمگا کسر کندا کمکے چو رودرتکی نیمگا یا جاہے، جاہے ہا ہمدا گوشنتے گوہرام کلات۔ گوہرام کلات کننتی۔ نی زانگ نہ بی آ گوہرام ایگیں یا دگہ گوہرام ایگیں یا چون زانگ نہ بی، بلے گوہرام کلات کننتی۔ ہمے جاگہ نامیں گوہرام کلات۔ اے گوہرام کلات کسیں نزدیک کوہ امام گورائیں۔ کوہ امام۔ کوہ امام ہمشیں کہ نرسے بیچنڈا۔ بیچنڈا راہی پہ کہنا روتیں۔ و بیچنڈا نرسے ہمے دیما و خدا رو باپتانی نیمگا رودرتکی کوہ امامیں۔ کوہ امامے ہمے نزدیکا، نی من بہارم یاد نیم کوہ امامے، من نہ، کوہ امامے کہ اسیں رو کپتی نیمگا، رو ایر شتی نیمگا کہ اسیں گوہرام کلاتیں۔ گوہرام کلاتیں و می بانے و می کلاتے بنرد و کاربار ہستنت و نشان آثار ہستن۔ نی چو زانگ نبی، ما زانت نہ کنیں کہ گوہرام کلاتیں یا دگری کلاتیں۔ واشیں واجہ سلامت باتے۔